Aniu meic gaymei Ravguangc ta thuanc kulou kho. Khatni aniu meic gaymei ruc khou Khrista tuang chuzaenghmei lam hei tiiloumei sw kadiu. Asei hei ni Ravguangc tuang lat khou aniu mata khat makum cham kho. Latpy rui, lung tang khin riu, lung tang khinna lung ryanrana bam riu, twmei tuang khou mata khat aniu makum cham kho. Bible bam ruina, Matthew pandu 13 tuang puat 8 lev 9 ta patlou ni e. Asaekc rui kandih gaymei khou kailou the, kumna kathai nthai the. Nguay, asaekc rui kathai 100, asaekc rui 60, asaekc rui 30 nthai the. Nukuanc naimei kathuic rui sw kan diu. Meic kathuic na rui sw kan diu, tw tuang e. Nukuanc naimei, nukuanc makmei mak khe. Meic gayna nukuanc naimei tuang the kum twna meic kathuic na rui pui tuang latgiam hei sw kan diu, twna saloumei tuang e. Kumna, Matthew pandu 13 tuang puat 1 ruina 23 ti hei, katuang topic hei gayna nai e. Parable of the Sower, kathu nraumeipu tuang latgiam twna ni salou e, the parable of the soil, kathu, kandih tuang latgiam twna ni sa e, parable of no despair, lung ryanra mak khang, lung tang khin mak khang saloumei tuang latgiam twna ni sa e. Kumna aniu rui zauc pui thei, Matthew pandu 13 tuang puat 1 zauc pui thei, mi nung tei Jisu Khrista ruina kai khou ta tat pat the. Kai tuang mi Kapharnaum khou kaniw tuang office nai, Jisu Khrista tuang ziap tuang office nai twna sa e. Meic bamv khou ta maansei mpeyna guang the, katuang lat nking khang. Kamei rui tigaylou khang katuang healing khang, tigaylou khang maansei mpeyna guang the. Asei hei aniu thaylou nimei hei, aniu kai khou, aniu tuang daeng khou, aniu tuang pary sw nina nking bam gaymei nai tu ni, mak tu ni twmei hei, aniu kakhat kai khang nai e. Kumna maansei hei guang gaylang timei thu, kai khou ta chan mak khe, hei zaeng ruina Galili tuang seashore khang ta tat the. Mi tuang seashore twmei bamv hei, pary ra khang maansei gayna bammei bamv khang kadaw samei tuang bamv khat na re. Kumna aniu rui World Cup khou how e, Galili how e, kumna seashore tei ni World Cup tuang Galili kumna bam kuayna maansei gayna nking nuh bamv timei zaeng kumna, pui tei, taimei tuang e. Kumlana, Jisu Khrista ruina hi khai khou guat the, twna sa e. Mi tuang hi khou ta guat lana, khap padeih panguh hei thau pat the, twna sa e. Kumna hei tangv kamei ruina pary hei ravkahow the. Boat twmei hei pui cho tw thei, mi hei church ni sa tuang e, Noa tuang ark ta, Noa tuang hi khou guatmei guay ta hei ti hei church ta kumna samei tuang the. Kumna pulpit bamv khou ni samei tuang e, aniu kaikhunc ta ni samei tuang e. Aniu kaikhunc khou Jisu Khrista bam kaza bam de cho, Jisu Khrista guanglouna dungc bam de cho twmei hei aniu kakhat kai khang nai e. Bam mak ge tw thei, aniu bam bam tei insecure swmei bam the twmei hei aniu thay khang nai e. Kumna kamei ruina pui tuang hi khou tei, Simon Peter tuang hi khwan e tw e, mi tuang hi khou tei kamei guat lana, kamei ruina pary hei kumna ravkahow the. Ravkahowmei kiu sower, naphun raumei tuang pu pary tuang latgiam khou twna sa e. Mi zaeng khou rui kamei hei naphun raumei tuang latgiam hei sa to tw thei, kandih khou hei lautatmei rui gayna la timei zaeng khou ruina, lautatmei tuang parable hei sa mak ganv khou kandihmei gayna hei behap tuang ngam puni, than ngam puni twmei ningmei zaeng khou ruina kamei mi hei samei tuang e. Kumna naphun raumeipu twna, naphun raumei tuang ganv khou, kandih kazau padeih khou kailou kanmei tuang ta, kamei ruina kumna sa chan patloumei tuang e. Kandih kazau padeih nai e, maansei lungning zat hei ni padeih nai e twmei khou samei tuang the. Kamei ruina mak ganv kathu asaekc ruina chaengluang khou kailou kan the, asaekc ruina taurou ding khou kailou kan the, asaekc ruina nwm ding khou kailou kan the, asaekc ruina kandih gaymei khou kailou kan the, na samei tuang e. Taurou twmei hei, chaengluang twmei hei aniu zauc khou, taurou twmei zauc khou, nwm twmei zauc khou, kandih gaymei twmei zauc khou. Mi hei kandih ta ni samei tuang e, ki maansei lungning zat ta ni samei tuang e twmei aniu thay e. Chaeng twmei hei maansei nunc paan rui lui pat lui guat, lui pat lui gay bam tin thu, chaengluang di thu tatmei tuang di the. Mi tuang chaeng samei hei experience aniu lungning khou thaylou chuloumei rui padik twna, maansei baihmei rui khatni thow kumhmei Ravguangc lat sa how dat bam sini, guat ta lana bam gaymei tuang lungning ti hei, kamei tuang kan, lungning ti hei, chaengluang kandi twna Jisu Khrista ruina compare swmei tuang e. Mi tuang bam khou tei, kailou the, raclou the, katuang experience rui pading the, thaylou reymei, chulou reymei rui pading the, kumna guat dat mak khe, kum timei ganv khou nruayna twmei hei, thiammeipu, Seitaan, ravsic ruina, khuay tat lana, aniu lungning khou kailou mak khe, twmei dimei tuang e. Kum ta lana, taw hei aniu zauc dat mak ganv khou rocky ground, tarou ding twna samei hei ni, taniang gay mak khe, mei khou ti hei, Ravguangc lat thow kumhmei ruina, raclou mak ganv khou luan thau the, taan ni the twmei ning the, ki suak makmei tei hei, samei tuang e. Mi hei, Christian tuang lat hei chulou thalou mak ganv khou, gospel hei chulou thaloumei tuang ganv khou, lou ni the, lou the, kum sa ki, tithe ti ni the, offering ti ni the, Bible pau ni the, rav kalum ni the, kummei tuang guay hei guang mak ganv khou, taanc na liakmei kummei lungning patna, taanc suang ngam makmei. Tingkum kathanc tuang New Year resolution hei lou lou hei sa ki, taanc suang ngam mak nga bam gaymei kummei ti hei tarou di twna kaumei tuang e. Kumna kamei hei, Khrista tuang zaeng khang, tiipat nimei, taanc pat nimei, kasiamh nimei, khatni rai riumei ta guang mak ganv khou, Christian sw sw mak nga, ta dat kanmei ti hei, tarou di twna kaumei tuang e, asa pang ruina, mi, aniu how e, thorny bush twmei hei, sa rui ding khou kathu sa rui kailou kan the. Kailouna taanc thu taanc the, struggle sw pu hei sa ke. Kandih ram tuang ram gay rui distract sw dat lana, zyn dat lana, lungc gay singkhiu khang, silan gay khang, tuni zang nimei tuang, khatni, napzauh rui, tabui rui, nisa rui, kathay nthai ngam nga, zyn dat kanmei ti hei, thorny bush na kau e. Kumna good soil twmei thu, thow kumhmei, Christian swmei tuang lam kaguay ta thay nthan thiak tiang nga, lou lou nina, lou lou nina, taanc ruayna, Khrista tuang taanv taanc ruayna bammei hei, neilou zaeng gayna taanc lana, bam lana kathay ti hei, 100, 60, 30 paimei ti hei, kumna samei tuang the. Kumna, Ravguangc rui thu, aniu mak gay kati hei, kathay nthai twlou nimei tuang the. Aniu ta damcloumei hei meic kuam ta khang thu damcloumei tuang ram the. Kumna sa ki Hebrew pandu 6 tuang, verse 9 ta side khou tei aniu zauc pui the ta sa e. Tingriu kaymei tuang tei, neih phauloumei, neih sauloumei kaguay ta mphang lana, lou lana, kathay gayna nthai paimei, khatni harp, meic gayna khang gaengmei tuang thu swna, pu swna lungc bam gaymei guay thu, Ravguangc sw hiamlou tawmei the. Kumna sa tiki, ting tanzu lana, neih tanzu lana, neih riu gaymei, kaniw ram tuang puan gaymei zu guay ta tu lana, sa rau, di pay bammei ta thu, mi ta thu Ravguangc rui singlou puni the, khamh khou, mei rau khang di the, meic kuam ta khang the, twna, kumna salou e. Kumna rain twmei hei, tingdui twmei tuang lam khou, pi twmei bal khou hiloumei thu lana, kalam kanei nai e. Ravguangc rui tingriu kaymei ta ni sa tuang e sa ki ho. Kapui kapu ruina, kanac nunc guay ti hei, makuat chuiri ruina, makuat louna, alauna khat ruina kaniw ta kaduap thau lana, kaniw khang tak tu tak zang kaguay sialou, puan piu puan rai siamlou, education tiilou nganv tiki, kapui kapu khang sau swna bammei nai e. Kapui kapu zip kai ta lang nga bammei kanac zaeng khang rui, kanac ruina kapu, pui pu ta rai twna, tu thui zang thui lang nga, mikdui keyna bam gaymei nai gay e. Kumna nunc pang ti hei, Ravguangc ruina, samei tuang, Ravguangc lat samei ki thu, kapui kapu rui makuat chuiri rilou twna, taanc chuiri rilou twna, kapui kapu ta rayna bam gaymei nunc guay ta thu, Ravguangc rui singlou puni the. Kaniw tuang khamhmei thu, meic kuam ta khang ni the, na kumna salou e. Puipu nunc guay ruina thay e, alau hei tingkum ruina, pat, nai ruina kathumh bangc lang thu, neihlau zaeng gaymei, kapui kapu zau kau swna lung e. Kumna sa tiki teenage hei guay kan ni the. Puipu hei lungning kahow, lungning ryanra kahow the. Tabui kumh puni cho twmei hei, kapui kapu ta ni agay khang kahow the, challenge sw kahow the, kum timei zaeng khou ruina, tingkum ruina, nai ruina kathumh tang ni the. Puipu khang puarit swmei hei, gayna naimei tuang e. Kum twna, Jihudimei nunc pang rui thu, bar, bat mitzvah twna kau e. Tingkum ruina kanei, tumei ruina kanei, gaymei ruina kathumh tang kan ni thu, kaniw rana kaniw tuang di salou nuh the, Ravguangc tuang chaenglam thay nuh the, Ravguangc tuang law hei puna, kaniw tuang own decision lou nuh the, twmei zaeng, Ravguangc khou kagualou lana, kapui kapu tuang rights mak khe. Pui nac hei aman pu thei pu, kapui kapu tuang kakhou kadan mak khe, kaman mak khe, Ravguangc khou tiilou datmei tuang ni the, twmei tuang hangsan hei naina sw e. Kumna aniu Zeliangrongmei, aniu Christian mei nunc bang thu mi thu sw mak ge. Kamei cho di ke, karana katuang on i san lou, abiuna lou lana, simei tuang chaeng ta kani de, twna ta kani de thu, aniu kaguayna hei mi tei hei, swdat mei thiu thay mak khe. Guipuang ramh the, ramh khat takuan na, dui zang nimei ta thu, tizang mang nu de ke, zang zihmei thu tizang ngam mak khe, na sa kumna. Maansei khat rui na, Ravguangc lat piu zi e tw kani thu, kasiamh na ngam mak khe. Ravguangc lat piu nimei ta thu, zaeng khou, zaeng khou ni sw bam nu cho ke. Kamei lou zi ramei khou tei thu, tizang na ngam mak. Puipu rui puni, pastor rui puni, thau thau rui ni, Jisu Khrista rui kahang nganvna, tilou ti ngam makmei tuang ta, ti nampu ti sw ngam makmei tuang ta, aniu how e. Kamei cho di ke, aniu mak gayna ti hei, Ravguangc nunc na, damcloumei thu, tingkauh ta khang damcloumei tuang e. Aniu lungchun hei kahu o, na samei tuang the. Aniu lungning hei, chaeng luang kumna tan bam khwan ni the. Hosea panduk ruh tuang puan 12 khou ta hylou e. Jisu Khrista khou tiiguay ro, tiiguay pui the, kamei rui khuay buailou dat puni e. Khuling khulu gaymei ti thaulou dat puni, twna kumna salou e. Ezekiel panduk 36 tuang 26 khou tei, nang rui, nang lungning ta, khou tiiguay pui the, nang khou lungning tatmei ta ganclana, lungning buaimei zan tei lungning tiilou dat puni, twna kumna sa e. Kumlana, aniu lungning hei, tarou ding kumna tanna bam khwan ni the, Ravguangc khou tiiguay ro. Jeremia panduk 23 tuang, puan 29 khou tei, Ravguangc tuang lat hei thu tan diak de. Tan kanmei tauh ta nganvna swbang ngaimei tuang de, tiiguay ro, na sa e. Nang tuang lungning hei sauh luai rui padik gigena bam khwan ni the, mei tei hei ni, Ravguangc khang tiiguay ro, Ravguangc khou tiiguay pui the. Ravguangc tuang lat thu mai de, kam thalou puni, pu kaguay ta kam thalou mak ganv khou, mi tamna har sw datna, Ravguangc guangcdic khang gaenglingmei sw dat puni e, nang lung dang, Jisu Khrista tiiguay ro, twna sa e. Hebrew panduk padeih tuang puan 12 khou ni salou e. Ravguangc tuang lat tei thu, kamun kaneimei thandih baeng sung tuangmei tuang de. Mei tamna malung swbang ngaimei tuang e. Meic bing, meic ryanmei ru nganv, ti sau takmei tuang de, tiiguay takmei tuang de, na sa e. Ravguangc khou tiiguay ti thei, mei ta rui na aniu tuang panty hei kasiamhlou dat puni, twna kumna samei tuang e. Kumna, aniu khou hei tuang Bible bam khou hei, thau ta, sower na kau cho, kathu ndawmei twna kau cho, mi hei, disciple nunc ta samei tuang e, apostle ta samei tuang e, pastor ta samei tuang e, deacon ta samei tuang e, evangelist ta samei tuang e, missionary nunc guay ta samei tuang e. Ke sadai liangmei thu ranvna samei ta thu, puipu nunc ta, thuna samei tuang e. Puipu hei ni azo pang the, kanac nunc tuang gay liangmei tuang azo pang the. Nangniw khou, nangniw nac nunc rui na, meic lianna tabui swna bam khwan sini, nangniw lungning kairey rey rio, twna saloumei tuang the. Jisu Khrista rui na, meic tuang latgiam hei saloumei hei, kamei rui na, katuang lat hei, dinc na sana bammei tuang ganv khou, lungning kairey rey nuhmei, lungning bak nuhmei, gaeng mak khe twmei ning pat nuhmei tuang la, mpeyna nai e. Kazaeng kathu tui kummei zaeng kharui tui thei, maansei swna zauc pui thei, Jisu Khrista hei, kandih tuang lun khou ziapmei ganv khou, kamei hei success sw gay hak ramei pu ramei. Kazaeng kathu kum bo, kakai kakhun rui nganvna, kakai khun ruimei nganvna, kapam kapoumei rui nganvna, kamei hei mbomei la ni the, kabuak chuimei la ni the, twna saloumei pu de. Mak pandu kathumh tuang puan sing khou ta zauc ta salou e. Katuang hom taumei nunc bamna, kata ningkapna lou mak ge, twna. Messiah, Emmanuel, twna lou mak ge, twna Mak charuk tuang panguh khou ta kumna hylou e. Kumna maansei nunc kaguay rui na, kumna Jisu Khrista rui na, tian zi panguh, khou kui kanei rui na, maansei ching panguh ta ki tanmei tuang dang ta, thuan tha tuna guang daihmei ganv khou, maansei mpeyna, Jisu Khrista ta gaylouna ta dat ngam kan de. Kamei ringhmei tian thena sa timei ganv khou, louzihna ta dat ngam kan de, twna sa e. Kumna na, maansei mpeyna guang e ki, lunglaimei thu, katinna de. Kumna na, maansei guangmei nunc kaguay hei katuang healing le, miracle ta na kha zauc nimei zaeng kharui, healing swloumei ta lou nimei zaeng guangmei tuang de. Lunglai chak nina guangmei tu ramei. Tikuak tigaylou ti thei, Jisu Khrista ta amuh dana lung dat kan de. Asei hei aniu maansei mpeyna nai e, kumna lungc la bam gaymei. Kumna maansei nunc guay tei, lou khang ga guang the, Khrista khang tiipat khang thu ning mak guang the, kumna na mana mak gaymei tuang e. Jisu Khrista khang hei kum bo kamei success tuang mei kau, katei hei synagogue guay ram bang the, ravkai khou synagogue khou guang a pary rau dat khang chance mak khe. Luk panduk padeih tuang puan si kiu ta hylou e. Ravchap ravriak tuang mei kaguay kaguay rui na Jisu Khrista ta zauczih the. Ravchap ravriak tuang kapy nunc kaguay hei maansei tanzianmei tuang ramh the. Maansei rui tiipaimei tuang khatlou lana kaniw tuang income taimei tuang swmei nunc pang tw rui na hei ganv khou sw bam gaymei nunc pang tw rui na Jisu Khrista ta karaeng the twna sa e. Kumna Jisu Khrista ti hei kaziap kahak Iskariot Juda rui na nganvna zuanc tumei pu the. Kaziap nunc pang Gethsemani khou rav kalum bammei ganv khou tei, nangniw kalum bam de na sa tiki, kalum muhna zipri bang e khwan the zimni na. Kata nim khou guangmei ganv ta pak ta ngang kaimei tuang the. Karam thei ni kum kan bo. Thei sui na kadi lamna bam khe. Cross khou pe thangc luailoumei tuang the. Kamei tuang ram thei, meic rui karaengmei tuang ram thei khou, kandihmei zau khou sa pui the, karaengmei tuang ram thei, malauhmei tuang ram thei, meizakmei tuang ram thei khou titheiloumei tuang e. Kum twna, guang nimei tuang ganv khou, kata lauzihmei, kata lungning kairey na gaeng mak khe twna, kaziap nunc pang, puipu nunc pang, azau nunc pang, evangelist nunc pang, missionary nunc pang ning pat nuh timei tuang zaeng khou na, mi ti hei Jisu Khrista ra thay rey lana kuk mak khang saloumei tuang e. Nangniw despair sw riu, discourage sw riu. Kalam kiu thu kandih gay khou kailoumei tuang thu, asaekc thu sa pay puni de, twna Jisu Khrista rui na saloumei tuang e. Sa kummei kumna Jisu Khrista rui na ranvna samei hei puipu nunc guay khou, pastor guay khou, deacon guay khou, missionary, evangelist, preacher kaguay khou khatni kaziap nunc kaguay khou kamei saloumei tuang the. Nangniw lung hei kairey rey nuhmei tuang mpeyna nai e. Kum sw kiu kairey rey riu de. Lingloumei tuang thang, ndauhloumei kaguay ta thau puni na ning riu de. Chaengluang khou kailoumei thu ni nai kan puni de. Kandih raumei tarou ding khou kailoumei thu ni nai kan puni de. Khatni ramh khou sarou ding khou kailoumei tuang thu ni nai kan puni de. Amaanmei saekc nai puni de. Thay o, Herod ta John Baptist rui na lunghlaic khang sa e ke, lunghlaic khang sa khou ta swluai kan ning hei cho? Nangniw thay o, Felix khou tei, Paul rui na, Governor Felix khou tei Ravguangc lat dinclou e ke, kamei lou mak ta ning hei cho? Pilat rui na Jisu Khrista ta thayna thayna swluai kan ning hei cho? Iskariot Juda rui na kaziap sw nga lana Jisu Khrista ta zuanc kan ning hei cho? Anania, Saphira rui na kanei lung than mak nga, meic rammei sw bammei tuang thiak ta thay lana, kanei khang gaengmei pu khou rui na kakaina pu nei amaan kaimei ta thay hei cho? Demas twmei pu hei Ravguangc tuang lat tan ni thena tat lana han dat kan hei cho? Kummei nunc kaguay hei, gualak ramei nunc pang, kaniw lungning ra louzi e, Jisu Khrista ta louzi e, gaychamv louzi e twmei nunc pang ni kumna nai bammei tuang the. Maansei mpeyna Ravguangc tuang miracle ta howna howna khatni Ravguangc na tigayloumei ta lantang lana pak ta dat kanmei mpeyna nai cho? Kummei nunc nai pun de. Kummei nunc ta how pu e na, nangniw lungning kairey rey riu twmei hei Jisu Khrista rui na kumna chamloumei tuang e. Kumna kamei rui na chamloumei hei, maansei kalai chumei nunc kaguay khatni chamloumei tuang e. Katuang lat dincna bam gay nimei nunc guay khou tini chamloumei tuang e. Hei zaeng khou rui na aniu lungning hei lungkuanna na Ravguangc lat hei dinc bam o. Kazaeng kathu, amaan kanmei maan kan sini, chaengluang khou kailoumei thu nai bam khwan sini, tarou ding khou kailoumei thu nai kan khwan sini, saluai ding khou kailoumei tuang thu naina amaan ngam kan sini, saekc thu kandih gaymei khou kailou puni de. Hei ta suai mak nga kathay nthay pat puni de, twna saloumei tuang e. Nangniw rui na how e cho? Thingbang akhat hei daic thangmei hei tingkum riu dei riu ngu guanna daic patmei tuang de. Nrap bang daihmei, thingbang daihmei patmei guay hei, zianna khatna khat rui, hatau khatna khat rui, bu khatna khat rui pat tu ramh e. Kamei cho tiki mi kaguay hei tingkum peyna guanna daic patmei tuang de. Nature tuang, Ravguangc tuang hei thu nzaeng nzaengna daic thangmei tuang de, na kum samei tuang the. Chinamei tuang proverb khou kumna sa ni cho? Lau ta ni, tingkum khat tuang taanv ta ni thu nap ling tho. Kumna tingkum rung sui tuang plan sw ni thu thingbang ling tho. Maansei ti hei tingkum phay phay guanna ling puni de, kum pu khou rui na kathaylou tawmei tuang e. Kumna tingkum phay tuang plan sw ni thu maansei khou mbe sw o, twna kumna saloumei tuang e. Kumna gospel tuang thu gaymei hei, kailoumei hei, maansei khou kailoumei hei kailou rau chuangc pat ra mak nuh e. Tingkum phay phay guay bam nuh e. Aniu thei tangmei tuang tang, aniu nac nunc khang kalumloumei ganv khou aniu thei tangmei tang tang sini lunghlaic dana bam gaymei maansei mpeyna naimei tuang e. Mei tuang zaeng khou rui na aniu kaguayna hei aniu thaylou nimei twmei hei kading na khou panuang khang, kading na khou palu patna, tarou ding khou kailoumei tuang thu kumna suang makmei tuang thu gan mak ge. Kum sw ki kaganv guay bam khwan sini, maansei kha khou kailoumei tuang, ravlou kamei tuang thu hei nzaeng zaeng a germinate swna kabuan pay puni de, kathai nthai puni de, twna Jisu Khrista ruina kum saloumei tuang e. Kumna Hei Zee Well twmei pu tuang pari kumna saloumei tuang nai e. Mi hei Old Thomas twmei pu hei Sunday school tuang aza the tu e. Sunday school tuang aza swna panty lungcsin kalung the, tingkum rescue mbu lungc a bammei ganv khou kata za thay za howmei ni raeng the tu e. Thei the, Thomas hei thei the na sa tina, Hei Zee Well hei maansei, khumei si maansei nai palang ni hei, num ta ting ni tingriu ranv e tu e. Tingriu ranv twna maansei guangmei nai palak khe. Tarou chamei le kakaina dara pung ni hei, maansei baihmei guang zalou palak khe na guang the tu e. Guang ki maeng ni maeng chang the tu e. Tarou chamei le kakai khuaimei lang na kha, tariu tiu tiu na kha bang khwan e. Kamei ni kazaklou ni thena, kakai kharuna cemetery nganv ta paimei tuang the tu e, suan paimei tuang the. Suan pat di ki, maansei khat rihmei khat cemetery tuang chamun khou ta ding bam khwan e na sa e. Ta ding bammei tuang ganv khou ta kamei ruina, kaniw maansei kadenna ruina Thomas ni hei phuplou the. Phuplou tamei tuang tang, Hei Zee Well le, tau hei, rihmei pu ti hei tat patna pri rau bammei ganv khou, tingriu timei tuang puan guang a, katuang overcoat ta hun pat the tu zauc di ki, Brigadier na hilou e tu e. Brigadier le, nang katui swna, nang rana khui guang ding bam cho na samei ganv khou, Thomas ruina tuang panty kasiamhlou tuang e. Thomas hei Sunday school zauc swmei tuang e. Swlana, kamei ruina ai tan si rana kamei ruina ta kasiamhlou tuang ning e. Kamei tu thay dat khalak khe. Ata thay dat khalak khe, thay bam khalak khe ke. Thomas tei hei puna ai nungai mak nga, katuang khatmei tuang chakhwang thu salou ni na guang a bammei tuang e na kanei rau khe the tu e. Kumna pu tuang Brigadier tuang camp khou ta revival guang a, pu tuang camp kaguaymei guay ta salvation thayna ringh bam lou tow kana lung bammei tuang e. Ndauloumei tuang thu hei maansei gaymei man kan de ke, Brigadier khou kailou the. Mei tu twrana kathai hei, 100, 60, 30 hei man thay bana lungc a bammei tuang e. Kumna India khou hei ni aniu zauc pw kan khou Thomas twmei pu rui aniu tuang khou hei guangloumei pu the, twna kumna sa e. Kumna guangmei ganv khou India khou hei Christian swmei tuang population hei million 27.8 the na sa e. Ki mi hei gaymei thu ramei, kumna Indiamei tuang population thu 1.48 billion de. Kumna sw ki Thomas rui ringloumei kha kum kan bo, million 27.8 hei tangc a bammei. India khou hei, kandih kaguayna khou hei, Christian swmei maansei zuk nai bo, billion 2.4 nai the. Kumna ki aniu taanv rey khang nai e. World population e thu billion 8.3 de. Kumna aniu tau hei Christian tuang percentage zak mak ganv khou 31.6 na di e, mpeyna na taanv khang nai e. Kumna sw ki aniu taanv bammei tuang taanv hei, billion pat bammei hei Jisu Khrista ruina ringloumei tuang thu khou ta kathu gaymei swna kumna patna bammei tuang e. Aniu rui thaylou kho, aniu rui lungkuat tanna taancna bam o. Aniu taanv bammei tuang taanv kaguay hei nsau ni tu ramei twna First Corinth tuang 15 tuang 58 khou ta hilou e. Kumna Isaiah pandu 55 tuang kua 11 khou ta ni salou e. Ravguangc tuang lat aniu rui ta salou kamei tuang lat hei kataanv taanv mak nga hei guangna ni tu ramei twna salou e. Tabui ta taancna guang pw nungc kiu, Khrista pam khou aniu guang pw nungc kiu, aniu tuang bumaengh khumloumei tuang thay hei 100, 60, 30 aniu thaymei nunc swna Ravguangc ta thuanc kumna bam puni e. Aniu lungkuat naina kamei kainian san taanc ruina bam khou, aniu taanc nuh san, salou nuh swan, aniu tuang generation khou taanc chui rui chuina bam kho twmei hei tuang lam mak gayna khou kariatlou ni tuang the. Mak gayna khou Ravguangc tuang suaihiam tiiloumei sw pu diu. Amen.